In thlirtu u le nau nan zaten Bawi Khrih hminin cibai ka lo buk. 2020 tuisun hi a zing hnihnak a si i, Pathian in 2020 sungah taksa thinlung thlarau thluasuahnak thar lo pe hram seh. Tuizingah Pathian thu lo hlawm ka duhmi cu harsat caan ah cat lo in bawmtu na nei ti hi lo theihter ka duh. 2020 sung i ke na karnak ah damloh caan, sumpai tlaksam caan, asilole mangbang harsatnak a phunphun in, keh le vor in, ruahban lo in na parah a rung thleng a si men thei. Minung cu kan hmailam thu cu rel lo. Tuisi in ziangtin kan um ding timi a minute second pai in kan um dan ding hman thei lo kan si. Billy Graham in a rak simmi cu hmailam ah ziang a cang ding timi ka thei lo. Asinain hmailam cu Pathian kut sungah a um a si ti fiang tein ka thei a ti. Cu bantukin hmailam ah ziangvek lungawinak, riahsiatnak, harsatnak kan hmai ah a ra ding ti hi zohman in kan sim cia thei lo. Sihmanhsehlaw ziangvek harsatnak le buainak rung khal sehla harsat caan ah cat lo i lo bawmtu na nei ti hi kum tluan in na thinlung ah, na nunnak ah hnget zet in na kaih le cuih harsat caan i lo bawm theitu um sun cu na tlaihsan ding ka lo sawm duh si. Baibal kan ṭhumawknak dingah Salm 46 cang khatnak te hi run siar ka duh i, Pathian cu kan beunak le kan thasang a si. Harsat caan ah cat lo i in bawmtu a si. Hi Salm 46 ngantu pawl hi Korah i hrin pawl an si. Korah, Dathan le Abiram pawl cun Pathian dodal in, Pathian i siahhlawh dodal in, an tikcu le caan an hman ruangah riahsiat za in leikak sungah lei na dawp thluh i an thuanthu mawi lo zetin a cem. Sihmanhsehlaw an paipar i Pathian thinhengnak burhmi hi hmuthiam tahratin a tangsun Korah hrin pawl hin an nunnak ah Pathian zaangfahnak, Pathian i ṭhatnak an hmuthiam zet a bang Pathian an duhnak hi nasa tak a si. Salm sungah hin Korah i hrin pawl i hlanganmi tete zoh tikah nunmi a cawm ngaingai. Tuizing i himi ka siarmi khal hi Korah i hrin pawl in Pathian an tlaihsan zia le Pathian an rinsan zia le Pathian an hnauhnak zia langhternak a si. Pathian cu kan beunak le kan thasang a si. Harsat caan ah cat lo in in bawmtu tiah an auksuak si. Minung hi kan rem caan zet le kan tluan zet le ziangtin kim ah rem le daite kan um ahhin cun rualpi sungkhat maw bawmtu midang kan ṭul tuk lo ṭheu. Sihmanhsehlaw kan ruahban lopi in harsatnak le buainak phusing bangin kan tlun i a rung thlen caan ah, harsatnak in in nen caan ah, harsatnak tawn caan ah bawmtu kan hawl ṭheu si. Kan thinlung in sungkua kan dap, kan thinlung in rualpi ṭha kan dap. Salm cangantu thotho in tlangpar khi ka hei cuan i khuiin so bawmnak ka hnenah a rat ding, tiah a ti bangin khuadang kan tang in bawm theitu khuiah a um ding aw tiin a phunphun in khua kan cuan ṭheu. Vei hnih khat cu Pathian in minung kan rinsanmi le in duhdawttu hmang tla in in bawm ṭheu. Sihmanhsehlaw minung par i ṭhumawknak, minung par i sih bawmnak cu cinri a nei i a net tiang in bawm thei dah lo. Pathian in rak pekmi Bawipa lawng timi hi a liamciami ah kan nunnak ah Malaysia i kan rat tikah harsatnak phun zakip kan tong i minung in bawm theimi hi cu kan rinsanmi sungkhat unau hi cu a cinri tuk ti hi ka feng ruangah Bawipa lawng hi rinsan tlak a si. Minung cahnak le ralnam rin a tlak lo. Bawipa lawng hi bensan tlak a si. Minung cahnak le ralnam rin a tlak lo. Ka nunnak ah fiang ten Bawipa in harsat caan ah amah lawnglawng hi tluk luhnak rinsan tlak um sun a si ti hi fiang ten in rak theihter. A mak zet Pathian ṭhatnak hi amah rinsan ngamtu hnenah hin tlai dah lo in a phuang suak ringring i, 2019 kum hi kan innsang in kan ton dah lomi harsatnak phunphun kan ton kum a si. Sihmanhsehlaw a mak ka ti zetmi cu a thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla ka ṭih lo ding, ziangahtile nang ka hnenah na um, tiah Salm 23nak ah kan hmu i, harsatnak sungah harsatnak kan tong nain Bawipa in in tan ta lo i, harsatnak sungah in umpi zia le harsatnak sungah kan hnen rori ah i a cangvaihnak in hmuhter tikah, aw, tuarnak khal hi hlaphuahtu in ka hrangah hlawknak, thlipi thlisia hrang khal sehla, ṭihnung um mangbangza phun zakip rung khal sehla, ka hrang i na man hlah zia, na man khun zia in theihtertu ah an cang. Cu ruangah tuarnak khal hi ka hrangah hlawknak, tiah hlaphuahtu in a rak phuahmi ka nunnak ah fiang takin Pathian in theihter. Cutiin 2019 kum cem lamah kan ruah hman lopi in ectopic pregnancy tiin a nau inn a kehlam kha a nau neihnak ding ah ka innsang nu kha nau a pai. Cumi ruangah emergency in lo thei lo in hmun thum ah an vit i, cumi ruangah khan kha kawhhran program le buaicilh zetzet si, ziangtin ha aw kan ti ding tiah khuaruah har lai ah a mak zet Sunday program va hlah rih lo dingin emergency in kan tlan i, Thursday night ah cutiin operation kha kan tuah cih hnga le, cule Saturday ah Pathian in in ron hruai tlung i Sunday kha sermon sau thei in, harsatnak kan tonmi sung khalah hin Pathian arrangement khi a rem bik in in tuahsak ka hmuh tikah a mak in ka ti. Culen cutiin kan rung suah tikah, ziang si khal le hmun thum rori i vih a si, cule tuikum ah kum thawk ah January ni 17 ah khan Pathian in fanu te in pek tikah operation in kha pumzai rori in nau kan rak neih tikah, kei le kawhhran program ah a leng lamah cangvaih ding tete um tikah bawmtu kan ṭul ti hi fiang tein ka thei. I kawhhran khal in, rualpi ṭha khal in, keh le vor sin in bawm nasa i, ziang kha lo le in bawm thei pei maw ti mi von dil ding khi thungai thlak in ka hmaisuang hai. Curuangah kan thinlung ah kan nupa tein thu a rung suakmi cu minung kan sawm lo ding, minung kung i kan dil lo ding, Bawipa kan ko ding i Pathian in a ṭul a ti le a rung thlah ding tiah kan ti. Cutiin voikhat cu nau le pawl an dam lo i, cumi thu thawi pehpar aw in siseh, amah sanu lala kha sikhan ah va tlanpi duak a ṭul tikah, ziangtin ha aw kan ti ding tiah lo theih loin sikhan i va tlanpi duak a ṭul tikah, minung bawmnak keh le vor von dil ding len nuam kan ti si loin Pathian hnen thla kan cam. Bawipa, tuah hin sikhan tlan kan ṭul in kan thei i, nangmah in ṭul na ti a si len nau in rak umsak duaktu ding nazi pakhat sung hrawng remcang rem ron ruat hram aw tiah Pathian hnen thla kan cam. A mak zet harsat caan ah cat lo in bawmtu Pathian kha a rung phuang lo i, kan thlacam i si tawk fangah Salai Sai te hi an phone kha um hlah a, ziang ti dil mas kan hnenah a ra leng i, anih kha cu len pa ngai in kan inn ah a ra leng si dan kannih cun fiang takin Pathian a rung thlah ti kan thei. Cule ve tein fale pawl kan tan duak a sikhan ah cun kan rung tlan i, Pathian in cutiin copcilh rori in kan harsatnak sung khan a in bawm. Culen a hmaizarh ah sanu kha operation a si ruangah, hmun thum vih rori si ruangah, doctor pawl khan zianghman na tham na dai lo ding ti, malte a cangvaih deuh kha le a thi kha dok in a dok sal fawn. Zianghman na dai lo ding ti kha si tikah, kei le kawhhran program ah a leng suah lo theih lo dinhmun thil tampi a um tikah, Bawipa, ziang kha lo len na bawmnak kan ṭul tin Pathian hnenah thla kan cam sal in. Monday a rung si, Monday zan ah mino pawl in in ra ve i, cumi zan ah thla tla in camsak i kan tha tla tlung zet. Culin, cutin Monday zan ah innsang thlacam mino pawl kha an feh i, zan nazi 10 le khuai hrawng sin te fala pakhat kan mi theih mi kan member a si nan kan inn i leng zenzen dah tla si cuang lo. Cumi khan ca in rak kuat e, "Siapa, ka lo bawm theinak ding a um maw? Tukar sung hin hnaṭuan ka chawl, ka mang hi a bang tuk." Kei khal le Pathian in minung a ron thla ti kha ka hmu thiam. Curuangah bawm thei teh reng e, kan lo ṭul lai tak na si ding ka ti. Cu sin kha ca ka reply. A thaizing tlawngkai ni hnih sin zarhte tiang rori zarhkar khat sung kha a hnaṭuan a off i hnaṭuan an neih lo lai fang a si. Zing nazi 9 in kan ṭul caan ah, 10 in kan ṭul caan, 11 kan ṭul caan caan ah kan inn ah Pudu i sin fala pakhat ra thleng in a cang le zan 10 le khuai tiang rori cutin kan hnenah kan ṭul lai fangah Pathian in mi a ro thla. Mak em em mi cu kan fanute a nu lo duh i duh lo, kei hman in duh lo kha, cu in bawmtu kan naunute cu a duh em em i amah lil kha, khatikhan kan nau in a duh. Ka sim duhmi cu kan van a san caan khalah, kan bei a don caan khalah cat lo i in bawm theitu Pathian hi kan nei ringring i kawh a man hla i amah rinsan i a man hla i amah a rinsantu khal zohman mualpho in an um dah lo. Kannih khal in Bawipa kan rinsan i cutin zarhkar khat sung rori hi fang khat khal kan pek a duh in duh lo, Pathian hna ka ṭuan theinak san a si tiin a bawm rori in ra bawm i, culin a hmaizarh cun Pathian zaangfahnak zarah ka innsangnu khal a cak vak. Kannih khal kan hung semrem i anih khal Pathian in hnaṭuan ṭha tak a pe le cih hnga. Curuangah ka nunnak a si ka feng em em mi cu Pathian cu kan beunak le kan thazaang harsat caan ah cat lo in in bawmtu ti hi Kora i hrin a fale pawl hin fiang takin an nunnak an theih vekin kei khal hin kannih innsungsang khal in kan tek ve si. Nang khal Pathian na rinsan i Bawipa ah na tlulut i ruahsannak na nei taktak a si ah hin cun harsatnak caan ah cat lo in bawm theitu kan Pathian a si. 2020 ke na karnak dingah zianghman phan hlah ṭih hlah. Na ṭih ding le na phan ding um sun cu Pathian thu in ka nung lo pang maw? Pathian thu sungah ke ka kar lo pang maw? Pathian duhdan in ka nung lo pang maw ti hi na nun na zoh awk ding le na check awk ringring ding mi si. Pathian program in Pathian thu sungah ke na kar a si ah hin cun harsat caan khalah cat lo i lo bawmtu Pathian kutcak na hmu ding i, cumi in na nunnak ah ralṭhatnak, na nunnak ah lungawinak, na nunnak ah nehnak thawn lam a lo hruai vivo ding si. Curuangah ke na karnak ah harsat caan ah cat lo i lo bawmtu na nei. Nangmah lawng na si lo ti thei ringring in Pathian ah tlulut in Pathian duh deuh deuh aw ti hi hi hmun in ka lo sawm tu si. Ngaithlatu zate Pathian in a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.